ተአምሪሁ ለቅዱስ ጊዮርጊስ ሊቀ ሰማዕታት ገባሬ ተአምር ወኃይል ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወአቲዎ ኤጲስ ቆጶስ ኢየሩሳሌም ነገረ ተአምረ ዘገብረ ቅዱስ ጊዮርጊስ ሊቀ ሰማዕታት በኃይለ እግዚአብሔር አምላኩ ለሰብአ ኢየሩሳሌም። ወሀሎ በህየ አሐዱ ብእሲ አይሁዳዊ መሠርይ ወሰራቂ ወይገብር ሥራየ ለሰብእ ከመ ይክበዱ በንዋም ወይበውእ አብያቲሆሙ ወይነሥእ ኵሎ ዘረከበ። ወሰሚዖ ዘንተ ተአምረ ዘገብረ ቅዱስ ጊዮርጊስ ሊቀ ሰማዕታት ወኢአምነ ወይቤ አንትሙ ጊጉያን ተሐውሩ ኀበ ብእሲ ዘተፈጥረ እምመሬት ወትብሉ አሕይወነ እምደዌነ ሰማይ። ወሰሚዖ አሐዱ ክርስቲያናዊ ወተዛለፎ እስመ ተዐገሠከ እግዚአብሔር ወአአምን አንሰ ከመ ይትቤቀለከ በእንተ ሰማዕቱ ቅዱስ ጊዮርጊስ። ወይቤ አይሁዳዊ ነዓ ንትቃሐው ወአነ ኀበ ቤተ ክርስቲያን እበረብር ወእነሥእ አዕፅምቲሁ ወእምዝ እመጽእ ዝየ ወአልቦ ዘየአምረኒ ወእሬኢ ምንተ ይሬስየኒ ጊዮርጊስ። ወአንብር በበ 3 ዲናር። ወይቤሎ ክርስቲያናዊ ለእመ ቦእከ ቤተ ክርስቲያን ወነሣእከ ንዋየ ወሐየውከ 3 መዋዕለ ዘእንበለ ያርኢ ተአምረ በላዕሌከ እከውን ከማከ ወወርቅኒ ይኩንከ ወለእመ ኢክህልከ ኩን ክርስቲያናዊ። ወአስምዑ ለሰብእ ወሖረ አይሁዳዊ ኀበ ቤተ ክርስቲያን ወወፅአ እንዘ ይነውም ሰብእ ወአልቦ ዘአእመሮ። ወይቤ በልቡ እሠይጥ በብዙኅ ሤጥ ዘሰረቁ ወአሐውር ኀበ ቤተ ክርስቲያን ወእነሥእ 3 ዲናረ ወአወፅኦ እምሕጉ ወአክሕዶ ጥምቀቶ ወእሬኢ ዝኩ ጊዮርጊስ ምንተ ይሬስየኒ። ወእንዘ ዘንተ ይኄሊ ውእቱ መሠርይ አይሁዳዊ ናሁ ቅዱስ ጊዮርጊስ ጽኑዕ ሊቀ ሰማዕታት መጽአ በአምሳለ ሐራ ወቅኑት ሐቌሁ ውስተ እዴሁ። ወይቤሎ ዘሀሎ ምስሌከ ወኀቤከ አርእየኒዮ። ወተፈጽመ ውእቱኒ አይሁዳዊ ኢያእመረ። ወይቤሎ ኦ ዐርክየ አልቦ ዘኀባእኩ ናሁ ዘሰረቁ ወአምጽአከ እግዚአብሔር ንሣእ ክፍለከ ወኢትንግር ለመኑሂ። ወይቤሎ ብፁዕ ወቅዱስ ጊዮርጊስ እመ ከመዝ ትነግር ነዓ ኀበ ቤተ ክርስቲያን ከመ ንትካፈል በከመ ትቤ። ወሶበ አብጽሖ ለቅዱስ ወብፁዕ ማር ጊዮርጊስ ሊቀ ሰማዕታት ኀበ ቤተ ክርስቲያን ኰርዐ ርእሶ በሰውጡ። ወይቤሎ መኑ አነ ተአምረኒ? ወይቤሎ ቀተልከኒ እግዚእየ ኢየአምር መኑ አንተ። ወይቤሎ ቅዱስ ጊዮርጊስ ዓዲየ ወኢሞትኩ። ወሰሚዖ ውእቱኒ አይሁዳዊ ተሀውከ ወወድቀ ዲበ ምድር ወአኀዞ በሰናስል ልዑል እም 3 እመት ወዘኒ ሰረቀ ሰቀሎ በክሳዱ እስከ ይነቅሁ እለ ይነውሙ ውስተ ቤተ ክርስቲያን። ወጽባሐ ተጋብኡ ምእመናን ወርእዩ ወከልሑ ወአንከሩ በዘረከቡ ወተባሀሉ በበይናቲሆሙ መኑ ሰቀሎ ለውእቱ ብእሲ ወመኑ ይበጽሕ ኀቤሁ? ወአምኑ በዘገብረ ቅዱስ ጊዮርጊስ ገባሬ ተአምር ወአንከሩ ወሰብሕዎ ለእግዚአብሔር ወአምጽኡ ኀለዩ ከመ ያውርድዎ። ወይቤ ቀሲስ ሕያው እግዚአብሔር ወአልቦ አምላክ ዘእንበሌሁ ዘሰቀሎ ለዝንቱ ለያውርዶ። ወቤተ ስቁለ እስከ ይጸብሕ ወርእዮ ኵሉ ሰብእ እንዘ የአምን በኵሉ ዘገብረ። ወዘተቃሐወ ምስለ ክርስቲያናዊ ውእቱ አይሁዳዊ ዘሀገረ ኢየሩሳሌም። ወይቤ መሐረኒ እግዚእየ ጊዮርጊስ ወስረይ ሊተ ኵሎ አበሳየ ዘገበርኩ ወእምዝ ዳግመ ኢይሰርቅ እመኑሂ ወእምዝ ዳግመ እከውን ክርስቲያናዊ ወአውዒ መጻሕፍተ ሥራይየ ወእትለአክ ለቤተ ክርስቲያን እስከ ዕለተ ሞትየ። ወወዐለ ስቁለ እስከ ሰርክ ወኵሉ ይሬእዮ። ወአእሚሮ ቅዱስ ጊዮርጊስ ርቱዐ ልቦ ተሣሀሎ በይእቲ ሌሊት ወአውረዶ ወወሀቦ ለቀሲስ ኵሎ ንዋዮ። ወውእቱ አይሁዳዊ በሳኒታሁ ጸሐፈ መጽሐፈ በኢየሩሳሌም ፈነወ ምስለ ላእከ ቤተ ክርስቲያን ወዜነዎሙ ለሰብእ ኵሎ ዘረከቦ ወከመ ይፈቅድ ይጠመቅ ወኢኀደጎ ኀፍረት ይሑር ኀበ ኢየሩሳሌም ወአንበብዎ። ወአንቢቦሙ አዝማዲሁ አንከሩ ዘገብረ ተአምረ መስተጋድል ቅዱስ ጊዮርጊስ ሊቀ ሰማዕታት። ወሰምዐ ክርስቲያናዊ ዘተቃሐወ ቅዱስ ማር ጊዮርጊስ ሰማዕተ ኢየሱስ ክርስቶስ ወሰብሕዎ ለእግዚአብሔር ኵሎሙ እለ ሰምዑ። ወተንሥኡ ብዙኃን አዕርክቲሁ ወብእሲቱ ወአኀዊሁ እምአይሁድ ወሖሩ ኀቤሁ ወነገሮሙ ኵሎ ዘረከቦ ወፈርሁ ፈድፋደ ወተጠምቁ ኵሎሙ በይእቲ ዕለት በቤተ ክርስቲያኑ ለቅዱስ ጊዮርጊስ ሊቀ ሰማዕታት። ወአብኡ መባኦሙ ወሰብሕዎ ለአምላክነ እግዚአብሔር ዘመንክር በቅዱሳኒሁ ይሴባሕ ውእቱ። ጸሎቱ ወበረከቱ ለኃያል ወብፁዕ ወቅዱስ ጊዮርጊስ ሊቀ ሰማዕታት የሀሉ ምስለ ኵልነ ጥምቀት ለዓለመ ዓለም።